ལ་དྭགས་ཐུརུ་ཨེ་ཇིས་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ལྷན་རྒྱས་དེ་ནས་དེ་རིང་གཟའ་ཉི་མ་སྐྱོད་ཡང་ང་དུས་སྐབས་ཤིག་ཐོབ་པ། དེ་ནས་ངས་ཨི་ཞན་ཐུང་གི་ཁུ་རེ་ཡི་ཡང་སྐུ་མདུན་ལ་མཇལ་ཆ་སི་དུས་ཐོབ། དེ་རིང་ཨི་ཞན་ཐུང་པོ་དེ་ནས་ང་ཅི་ཞུ་ནང་དེའོ་ཁེ་ན་ངའི་མིག་རིམ་པོ་དེ་ནས་ང་ཏང་གཞོན་ནུ་ནོ་ནོ་ནོ་མོ་ཚ་བོ་ཚ་མོ་དེ་ནས་ང་ཏང་གཞོན་སྐྱེས་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་དམིགས་བསལ་ལེ་ཡིན། ང་དེ་རིང་ཅིའི་སྐོར་ལ་ཞུ་ཡིན་ཞུ་ན། དེ་ནས་ང་ཏང་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་སི་སྐོར་ལ་ཞུ་ཡིན། ད་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་སི་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་མ་ན་ཁག་ཅིག་ཅིག་དེ་ནས་ང་ཏང་ནམ་ང་ཏང་ཕི་ལོག་ག་སྐྱོད་ན་ཡ་མིག་ནང་ང་སྐྱོད་ན་ཡ་ང་ཏང་ཁེ་ན་ཅི་ཅིག་ནང་ཐུག་ག་སྐྱོད་ན་ཡ་ཨིན་ན་ཟུ་ང་ཏང་ཕི་ལོག་ག་སྐྱོད་དེ་ འགྲུལ་ཡིན་ཡོད་ན་ཡང་གཞན་མ་མི་རེ་ཐུག་ན། དེ་ནས་དེ་གུན་ལ་ཁེ་ན་མ་གུས་པ་ན་མཉམ་པོ། དེ་ནས་ཁོང་ལ་ལོན་སྲུལ་ཅས་པོ་ཁེ་ན་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་སི་ཁག་མ་ཁག་ཅན་ཅིག་ཅིག་ཡིན་ནོག་པ་ལེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ན་ཡིན་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་ཇུ་ལེ་ཞུ་ཅས་མི་ཐུབ་པ་ཅིག་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་བོད་པའི་སྤྱི་ཚོགས་སི་ན་ཡིན་ན་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཅས། ཡ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་རྒྱ་གར་གུན་ལ་ང་ཏང་ཧིན་དི་ང་ཏང་མོལ་མཁན་ཡོད་ན་དེ་ནས་ན་མ་སྟེ་ཞུ་ཅས་ནང་། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཆོས་ལུགས་སི་ཐོག་ན་གཟིགས་ནང་ཆོས་ལུགས་སོ་སོའི་ཡང་ང་ཏང་སྐད་ལོན་སྲུལ་ཅས་ནང་དེ་ནས་མི་གཅིག་ན་གཅིག་ཡ་ཁེ་ན་བརྩེ་གདུང་ནང་དེ་ནས་གཅིག་ན་གཅིག་ཡ་ཁེ་ན་གུས་པ་ཅོ་ཅས་སི་ཁེ་ན་ལུགས་སྲོལ་མ་བཟང་པོ་རེ་སྤྱོད་ལམ་མ་བཟང་པོ་རེ་ཡོད་དེ་ནོག་ དཔེར་ན་ང་ཏང་མུ་སུལ་མཱན་གུན་ནི་ཡིན་ན་ཨ་ས་ལམ་ཝ་ལེ་ཀུམ་མོལ་ཅས་ནང་། ང་ཏང་སིག་གུན་ཡིན་ན་ཁེ་ན་སཏ་སི་རི་ཨ་ཀལ་མོལ་ཅས་ནང་། སྐྱོད་པ་ང་ཏང་འཇིག་རྟེན་ནི་སར་ན་ག་ན་སི་ཀ་བཞུགས་མཁན་ཅིག་ཡིན་འགྲོ། ཡུལ་ག་རུ་བཞུགས་མཁན་ཡིན་འགྲོ། སྤྱི་ཚོགས་ག་ཟུག་ཞིག་ན་བཞུགས་མཁན་ཡིན་འགྲོ། དེ་ནས་ང་ཏང་ཁེ་ན་སྐད་རིགས་ག་ཟུག་ཞིག་མོལ་མཁན་ཡིན་ནང་། དེ་ཚང་མའི་ནང་དེ་ནས་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ཟེར་མཁན་པོ་ཁག་ཅིག་ཅིག་ཁེ་ན། དེ་ནས་ང་ཏང་མི་ནང་མི་ཐུབ་པ་ཅིག་དེ་ནས་ལོན་སྲུལ་ཅས་ནང་གཅིག་ན་གཅིག་ཕྱོགས་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་གུས་པ་ཅོ་ཅས་པོ་ཁེ་ན་མ་རྩ་ཅན་ཡིན་ནོག་པ་ལེ། ཁྱོད་པ་ད་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སོགས་སི་ན་ང་ཏང་ཞུ་ན། དེ་ནས་སྔན་མའི་དུས་ལ་ཁེ་ན་མ་ན་ལོན་མ་སྲུལ་ན་ད་མ་དེ་ནས་ང་ཏང་མ་ཁྲེལ་ལ་ནོག་གཅིག་ན་གཅིག་ཡ། ཝ་ཡིན་མིན་མ་ཡ་མཚན་ཞིག་འདུག་ཡིན་མིན་མ་ན་ལོན་མ་ན་མ་སྲུལ་ལ་སོང་། ངའི་མདུན་ན་སོང་མ་ན་ལོན་ཁོ་རང་མ་སྲུལ་ལ་སོང་ཞུ་ན། དེ་ནས་དེའོ་ཁེ་ན་མ་དེ་ནས་སྤྱི་ཚོགས་སི་ན་ང་ཏང་དེའོ་ཙོགས་སི་ལོན་མ་སྲུལ་མཁན་ནི་མི་རེ་ཡོད་ན། དེའོ་ཁེ་ན་དེ་ནས་མི་རྒྱལ་ལ་དྲངས་ཟེར་ན་ཐེ་ཡ་མི་འདུག་ཡ་ང་ཏང་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་ནང་ལྡན་པའི་དེ་ནས་ང་ཏང་མིག་ང་ཏང་རྩི་ཡ་མི་འདུག་པ་ལེ། སྔན་མའི་དུས་ལ་མ་ན་ལོན་སྲུལ་ལ་ནོག་ད་དེ་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སོགས་སི་སྤྱི་ཚོགས་གུན་ནི་ན་དེ་ནས་བདེན་པའི་དེ་ནས་རྒན་པ་གུན་ལ་གུས་ཏི་མཛད་ཅས་རྩི་བ་མཛད་ཅས་ནང་། གཞོན་པ་གུན་ལ་བྱམས་སྐྱོང་མཛད་ཅས་ནང་བྱམས་པ་མཛད་ཅས་ནང་བརྩེ་གདུང་མཛད་ང་ཏང་ཚུ་གུན་གཞོན་པ་གུན་ལ་ཅོ་བ་ནོག་དེ་ཧེ་ས་བ་ཁེ་ན་ང་ཏང་མ་གུས་པ་ན་མཉམ་པོ་ཇུ་ལེ་ཟེར་རེ་ལོན་སྲུལ་ཅས། དེ་ནས་དེ་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་པོ་ཁེ་ན་ང་ཏི་སྤྱི་ཚོགས་སི་མ་དེ་ནས་ཁག་ཆེན་མོ་གྱུར་ཡོད་དེ་ནོག་པ་ལེ། ད་ཡིན་ནང་དུས་སྐབས་ན་མཉམ་པོ་ད་དག་ས་ཡིན་ན་ང་ཏང་གམ་ཡུལ་གུན་ནི་ན་བདེན་པའི་དེ་ནས་ཇུ་ལེ་དགའ་སྐྱོ་དེ་ལེ་སྐུ་ཁམས་བཟང་པོ་ལེ་ཟེར་ཅས་སོགས་ལོན་སྲུལ་ཅས་སོགས་སི་དེ་ལུགས་པོ་ད་རུང་གམ་ཡུལ་གུན་ནི་ན་ཁེ་ན་ལུས་ཡོད་དེ་ནོག་ ཆེ་མི་ཡིན་ན་ཆེ་མི་ཧེ་ས་བ་ཇུ་ལེ་མེ་མེ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཨ་ཞང་ལེ་ཇུ་ལེ་ཨ་བ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཨ་མ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཨ་པི་ལེ་ཞུ་ཅས་ནང་། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་ཆུ་གུན་ཡིན་ན་ཇུ་ལེ་ནོ་ནོ་ཇུ་ལེ་ཅོ་ཅོ་ཇུ་ལེ་ནོ་མོ་ཞུ་ཅས་ནང་། དེ་ཙོགས་སི་ལུགས་སྲོལ་བཟང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་པ་ཡིན་ནང་། ང་ཏང་ད་ལེ་ཙོགས་གུན་དེ་འོ་ནི་ན་ད་ཁོ་མི་གྲངས་སང་མ་མང་པོ་སོང་། དེ་ནས་ཁོ་རང་ཁྲོམ་ཁུར་ཡིན་ན་ད་ཤེས་མཁན་རེ་ཡ་ཅིག་ལོན་ཅིག་སྲུལ་ན་སྲུལ་དེ་མིན་ན་མང་ཆེ་ཁེ་ན་དེ་བང་ཁེ་ན་ཨི་ཟུག་མཛད་དེ་མང་ཆེ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ལ་ཞིག་ཁག་ཅན་ཅིག་དེ་མི་ནང་མཉམ་པོ་འབྲེལ་ཅིག་ཡོད་ན། དེ་ནས་ལོན་སྲུལ་ཅས་མེད་ནས་དེ་མིན་ན་ཡིན་ན་ཟུ་བ་ཁེ་ན་ལོན་མ་ན་མ་སྲུལ་ལ་མ་ཐོང་ཟུན་ཙོགས་མ་ཚོར་ཟུན་ཙོགས་ས་རེ་ཡང་སྐྱོད་ཅས་ནང་། དེ་ནས་ལས་ན་ཙ་པིག་ཕི་ལོ་བ་བིང་ན་ང་ཏང་མ་ན་དེ་ནས་མི་གཅིག་ན་གཅིག་ཐུག་ན་དེ་ནས་འོ་དེ་ལོན་སྲུལ་ཅས་ནང་དེ་ནས་ཇུ་ལེ་ཞུ་ཅས་ནང་ཙོ་ཙོགས་སི་དེ་ང་ནས་ལུགས་སྲོལ་བཟང་པོ་ཉམས་སེ་མེད་ད། དེ་ནས་དག་ས་མ་ན་ལོན་མ་སྲུལ་ལ་མ་ན་སྐྱོད་ཅས་སི་ཡང་དུས་ཤིག་སླེབས་སེ་ཡིན་ནོག་ཨ་ལེ། ག་ཁེ་ན་ང་ཏང་སྤྱི་ཚོགས་དྲ་རྒྱ་གུན་ནི་ན་མ་མི་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ལ་ལོན་སྲུལ་ཅས་པོ་སྤྱོད་ང་ཏི་ལ་དྭགས་སི་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ནང་བཞིན་ནི་དེ་ནི་སྤྱོད་བཟང་སི་ན་དྲང་སི་ན་ཅི་ཅིག་ཡིན་ནོག། ལོན་སྲུལ་ཅས་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་མོལ་ལ་ནོག། ད་ང་ཏང་ཁེ་ན་ཨི་ལོན་སྲུལ་ཅས་པོ་ནང་ཡ་མི་སུ་ཞིག་ཐུག་ནང་དེ་ལ་གུས་པ་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ནི་ང་ཏང་ལོན་སྲུལ་ཅས་ཇུ་ལེ་ཞུ་ཅས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཅས་ན་མ་སྟེ་ཞུ་ཅས་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ཆོས་ལུགས་སོ་སོའི་ནང་ དེ་ནས་དེ་བོ་ལ་ཁེ་ནང་ཅི་ཕི་ཡ་ང་ཏང་དེ་བོ་ཞུ་བ་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ལ་ཁེ་ནང་ཡང་ཁོ་རང་རང་སོ་སོའི་ཤར་ལུགས་ནང་དེ་ནས་བསམ་ལུགས་ནང་དེ་ནས་དེ་བོ་སྣ་ཚོགས་ཡོད་ཐིག་འདུག་ཨ་རེ། ད་ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཡིན་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ང་ཏི་སངས་རྒྱས་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ཚང་མ་ཁེ་ནང་མ་ དེ་ནས་ང་ཏང་ཅི་ཟེར་ཤན་ད་ང་ཏང་མི་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ཡ་ཁེ་ནང་སྟོབས་ཤུགས་ནང་སེམས་ཤུགས་ཤུགས་ཆ་ནང་དེ་ནས་བདེན་པས་དེ་ནས་རང་ནང་རང་ཁེ་ནང་མ་རྩ་ཅན་ནི་ནོག་མ་ཁག་ཅན་ནི་ནོག་བསམ་སེ་དེ་ནས་དེ་སྙིང་སྟོབས་པོ་ནང་དེ་ བསམ་པ་ཁེ་ནང་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་ག་ཟུག་ང་ཏང་ས་ལེ་ནོག་ཞུ་ན། དེ་ནས་ཁོང་སངས་རྒྱས་སི་མདོ་གསུངས་སེ་ཡོད་ཀྱག། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སངས་རྒྱས་ཉིད། འོན་ཀྱང་གློ་བུར་དྲི་མ་སྒྲིབ། དྲི་མ་དེ་སལ་སངས་རྒྱས་ངོ་། གསུངས་སེ་ཡོད་ཐིག་གི་ད་ཟུག་ཞིག་ང་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་རེ་ན་ཚོར། སངས་རྒྱས་སི་དེ་བོ་མོལ་ལེ་ནོག། ང་ཏང་ཚང་མེ་ན་མ་ཚད་པའི་དེ་སེམས་ཅན་ཚང་མེ་ན་ཁེ་ནང་དེ་ནས་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡོད་མོལ་ལེ་ཡིན་ཐིག་འདུག། ང་ཏི་སེམས་སི་རྒྱུད་དི་ན་དེ་ནས་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཡོད་མོལ། ད་དེ་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཅི་ཡིན་ནོག་ཞུ་ན་ང་ཏང་དེ་བོ་ལ་ཁེ་ན་བུདྡྷ་ནེ་ཅར་ཟེར་འདུག་པ་ཧ་ལ། ང་ཏང་ཨིང་ལིཤ་ཡིན་ན་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཏ་ཐཱ་ག་ཏ་གརྦ་ཟེར་འདུག་པ། གརྦ་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཨ་མའི་ཁོག་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏི་རི་སེམས་སི་ནང་ཁུ་བ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ཁོག་པ་ཁོ་རང་པོ་ང་ཏི་སེམས་སི་རང་བཞིན་པོ་ཡིན་མོལ་ལེ་ནོག། ག་ན་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་སྐྱེད་སངས་རྒྱས་ལྟམས་སེ་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ས་བོན་པོ་ཁོ་རང་ཡོད། ཡང་དེ་ས་བོན་པོ་སྨིན་ཆ་སི་ནུས་པ་ནང་མཉམ་པོ་ཡོད་མཁན་པོ་དེ་ནི་ང་ཏི་སེམས་སི་རང་བཞིན་པོ་ཡིན་མོལ་ལེ་ནོག། ག་ལ་ང་ཏང་བུདྡྷ་ནེ་ཅར་ཟེར་ར་ཙོགས། ཏ་ཐཱ་ག་ཏ་གརྦ་ཟེར་ར་ཙོགས། བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཟེར་ར་ཙོགས། ང་ཏང་འོད་གསལ་ཟེར་ར་ཙོགས། སྐྱོད་པ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སངས་རྒྱས་ཉིད། སེམས་ཅན་ཚང་མེ་ནང་ང་མི་ཡིན་འགྲོ་མི་མ་ཚད་པའི་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཚང་མེ་ནང་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ས་སི་ས་བོན་པོ་རང་བཞིན་ནི་ཡོད་མོལ་ལེ་ཡིན་ནོག། ང་ཏི་སེམས་སི་ཁོ་རང་ཨ་སི་ལི་ཁོ་རང་ཨེ་སེན་སི་ཞུ་ཙམ་མེ་ན་ད་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ན་ནུས་པ་ང་ཏི་སེམས་ལ་ཁེ་ན་ཁོ་ཁོ་རི་ན་རང་བཞིན་ནི་དེ་ནས་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ནུས་པ་ཡོད། སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ཁེ་ན་ས་བོན་པོ་དེ་ང་ཏང་ས་བོན་པོ་ཁེ་ན་ང་ཏི་ནང་ཁུ་བ་རང་བཞིན་ནི་ཡོད་མོལ་ལེ་ནོག། སྐྱོད་པ་ཁེ་ན་དུས་རྒྱུན་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ས་བོན་ཡོད་མཁན་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ནུས་པ་ཡོད་མཁན་ནི་ཁེ་ན་སེམས་ཤིག་ཁེ་རི་ནང་ཁུ་བ་ཡོད་དེ། ཁེ་ན་རང་བཞིན་པོ་ཁེ་ན་ཡོངས་ཆ་ཅན་ནི་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ཡིན། སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ནུས་པ་ཁེ་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་རི་སེམས་སི་རང་བཞིན་ནི་ན་ཡོད་མོལ་ལེ་ནོག། དེ་ལ་བུདྡྷ་ནེ་ཅར་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཟེར་ར་ཙོགས། དག་ས་ངས་ཞུ་མཁན་ཙོགས་ལ་འོད་གསལ་ཞུ་བ་ཙོགས། ཏ་ཐཱ་ག་ཏ་གརྦ་ཞུ་བ་ཙོགས། བུདྡྷ་ནེ་ཅར་ཞུ་བ་ཙོགས། སྐྱོད་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཙམ་ཅིག་ང་ཏང་རང་ཡིན་ན་སེམས་ཤུགས་ཞུ་བ་ཟ་ཟ། ཁྱེ་རང་ཁེ་ན་མ་འོངས་པའི་སངས་རྒྱས་ཟེར་ཡིན། དག་ས་ཁེ་ན་ཁྱེ་རང་རེ་ཁེ་ན་ཉོན་མོངས་པའི་ན་འདོད་ཆགས་ནང་ཞེ་སྡང་ནང་གཏི་མུག་ནང་ང་རྒྱལ་ནང་ཕྲག་དོག་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ང་ཏི་སེམས་སི་ན་ཡོད་མཁན་འདུག་པ་སེ། ཨ་སི་ལི་དེ་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ས་བོན་པོ་བུདྡྷ་ནེ་ཅར་པོ་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཁེ་ན། དེའོ་ཁེ་ན་མ་ན་སྐབས་སེ་སྐབས་སེ་མ་ན་ཐིལ་ལ་སྐབས་སེ་སྐབས་སེ་དེ་རིང་ང་ཏང་ཁེ་ན་མ་འོངས་པའི་ང་སངས་རྒྱས་ཡིན་ནོག། ངེ་ན་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་ས་བོན་ཡོད་དེ་ནོག། ངེ་ན་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ནུས་པ་ཡོད་དེ་ནོག། ང་ཡོངས་ཆ་ཅན་ནི་དུས་སི་ཁེ་ན་ང་རང་སངས་རྒྱས་ཡིན་ནོག་བསམ་མཁན་ནི་དེ། ཨ་ཟུག་པོ་ང་ཏང་ཧ་མ་གོ་བ་ག་ཟུག་བ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཁེ་ན་པད་ཁོ་རང་གསེར་རི་རྡོག་རྡོག་ཅིག་ཡིན་ན་དེ་གསེར་རི་རྡོག་རྡོག་པོ་དེ་ནི་ང་ཏང་ཕི་ལོ་བ་ཁྱིམ་ས་ཕང་ཆས། ཀ་ཆ་ར་འདྲ་བ་ཡུལ་ཅག་མེད་ན། དེ་ཧེ་ཐིལ་ཡ་ལུས་ཟེར་ན་དེ་ལྟག་པའི་ཀ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་དེ་ཀ་ན་རྒྱ་སི་ཆ་ཀ་ནི་ཁེ་ན་ང་ཏང་སེམས་སི་རྣམ་རྟོག་ནང་དེ་ནས་དེ་ཚང་མ་ན་དེ་ཙམ་མང་པོ་དེ་ཀ་ཆ་རི་ར་བའི་ན་ང་ཏང་ཕང་ངན་བོ་ར་ཙོགས་ལ། དེ་རིང་ང་ཏང་དེ་ནས་ཨ་སི་དེ་ང་ཏི་ནང་ཁུ་བའི་སེམས་སི་རང་བཞིན་པོ་སེམས་སི་ཁེ་ན་རྩ་བ། དེའོ་ག་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་ས་བོན་ཡོད་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཡིན། དེའོ་ང་ཏང་ཧ་མ་གོ་བ་མ་ཤེས་ས། དེ་རིང་ང་ཏང་རྗེས་དེ་ཏ་མ་ན་བཙལ་ནང་མི་ཐོབ་ཅ་ཡོད་ཟེར་ན་བདེན་མི་ཤེས་ཤ། ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་ནུས་པ་ཡོད་མཁན་པོ་ཧ་མ་གོ་བ་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཐད་པ་རམ་ན་བེ་ནི་ད་ཕི་ལོག་ན་བཙལ་ཡིན་ཕི་ལོག་ན་འཁོར་ཡིན་འཇུག་ས་ལོ་ཨ་ནི། སྐྱོད་པ་སངས་རྒྱས་སི་ཨི་གསུང་ཆས་པོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་མ་ཧྲན་ཏེ་དེ་ནེ་སེམས་ཤུགས་ཡོང་ཆས་ནང་། དེ་ནེ་བདེན་པའི་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་སྤོབས་པ་ཡ་སྐྱེད་སྐྱོད་ཆས་ནང་། དེ་ནེ་ང་ཏང་ཁེ་ན་རྒྱབ་ང་རི་སེམས་ཀྱི་རྒྱུད་པོ་ཁོ་རང་སངས་རྒྱས་སི་རྒྱུད་ཡིན་ན། སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ནུས་པ་ཡོད་མཁན་ནི་སངས་རྒྱས་སི་ས་བོན་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ན། ཕི་ལོག་ན་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཅང་ཙལ་ཆ་ཞིག་མི་འདུག་རང་གི་སེམས་པོ་ཁེ་ན་ནང་ཁུ་བ་སོང་སེ་རང་གི་སེམས་ལ་བརྟག་དཔྱད་མཛད་དེ། རང་གི་སེམས་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་གཟིགས་སེ། དེ་ནེ་རང་གི་སེམས་པོ་ཁེ་ན་ལག་མོ་ཅོ་ཆས། དེ་ནེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡ་ཁེ་ན་ང་ཏང་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་ཚང་མ་ན་ཁེ་ན་མེད་མཁན་ཅོས་སེ། དེ་ནེ་དེ་ཀ་ཅི་རེ་འདྲ་བ་ད་རེ་ང་ཞུ་མཁན་པོ་ཀ་ཅི་རེ་དེ་པ་རི་ན། དེ་ནེ་ཁྱིམ་ཚང་ཚང་མ་ཁེ་ན་རེ་རང་རེ་རེ་ཕ་ཡིན་ནི་ཕ་ཡིན་ནི་ཕ་ཡིན་ཆ་ན། དེ་ནེ་ཞག་ཤིག་ཞག་ན་ཁེ་ན་ང་ཏི་ནང་ཁུ་བ་ཁེ་ན་གསེར་རྡོག་རྡོག་པོ་ཀ་ཅི་རེ་འདྲ་བས་ན་ཡོད་ད་ཙོག་ལ། དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཤ་པོ་ཁེ་ན་ཕི་ལོག་ན་ཅང་མེད་ད། ང་ཏི་རང་གི་སེམས་སི་ཁེ་ན་རང་བཞིན་པོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཧ་གོ་ཡི་ཞག་གོ་ཤ་པོ་ཁེ་ན། དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཟེར་མོ་ལེ་ཞུ་སོང་། སངས་རྒྱས་ཞུ་ན་ང་ཏང་ཉོན་མོངས་པའི་སྒྲིབ་པ་ཐམས་ཅད་སངས། ཤེས་བྱའི་སྒྲིབ་པ་ཐམས་ཅད་སངས། དེ་ཚང་མ་ལ་སྒྲིབ་ཐམས་ཅད་སངས་པ། ཕི་ལོག་ཅིག་ན་ཅི་གཏོང་ཞིག་ང་ཏང་ཐོབ་ཆ་མེད་ཀྱག་སངས་རྒྱས་ཤ་པོ་ཁེ་ན་ང་ཏི་སེམས་སི་རང་བཞིན་པོ་ང་ཏང་ན་ང་ཏང་ངོ་འཕྲོད་ཆས། དེའོ་ཡིན་པ་སང་ན། སྐྱོད་པ་སང་ན་དོན་དག་པོ་དོ་སྐྱོད། ང་ཡིན་འགྲོ། ཡང་གཞན་མ་མི་ཡིན་འགྲོ། ཆེ་མི་ཡིན་འགྲོ། ཆུང་ཙེ་ཡིན་འགྲོ། ཕྱུག་པོ་ཡིན་འགྲོ། སྡུག་པོ་ཡིན་འགྲོ། ངལ་བ་ཅན་ཡོད་འགྲོ། ལྗན་ལྗན་ཡོད་འགྲོ། མི་མ་རིག་པ་ཅན་མཁས་པ་ཡོད་འགྲོ། མ་མི་ཁེ་ན་མ་ན་ད་མ་ན་ཡོན་ཏན་མ་སིལ་མཁན། མ་ན་སྡིག་པ་རིག་ཁོ་མ་ཤེས་མཁན། མ་རིག་པ་ཡོད་མཁན། མ་རིག་པ་མ་མང་པོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡིན་འགྲོ། དེ་མ་ཚད་པའི་ཁེ་ན་དེ་ནེ་ཁེ་ན་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ཚང་མའི་ན་སངས་རྒྱས་སི་ས་བོན་ཡོད་པ་སང་ན། དེ་ནེ་ང་ཏང་ད་རེ་སི་དེ་ནེ་ཀ་ལོག་སེ་སྐྱོད་ན། དེ་ནེ་ང་ཏང་གཅིག་ན་གཅིག་ཡ་ལོན་འཁྲུལ་ཙ་ན་གུས་པ་ནང་གུས་ཞབས་དང་མཉམ་པོ། མ་སེམས་ཁེ་ན་ཁོ་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནེ་གཅིག་ན་གཅིག་ཡ་ཁེ་ན་ཇུ་ལེ་ཞུ་ཆས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཆས། ནེ་མ་སྟེ་ཞུ་ཆས། ལག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་ཆས། དེའོ་མཛད་ཆས་པོ་ཅི་ཕི་ཡ་ཁག་ཅན་ནི་ནོག་ཞུ་ན། ཨ་མདུན་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་མི་སུ་ཡིན། དེ་སྐོར་ལ་ང་ཏང་ཐུགས་བསམ་མི་སལ་ཆས། མི་ཕྱུག་པོའི་ཐུག་ནང་། མི་སྡུག་པོའི་ཐུག་ནང་། མི་རྨ་བྱ་ཞིག་ཐུག་ནང་། མི་ལྗན་ལྗན་ཞིག་ཐུག་ནང་། ཆེ་མི་ཐུག་ནང་། ཆུང་ཙེག་ཐུག་ནང་། ཀ་ཟུག་ཞིག་ཐུག་ནང་། ངའི་མདུན་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་ཨི་མི་ཁེ་ན་མི་ཡིན་ནོག་ཁོའི་ནང་ཁེ་ན་དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ནུས་པ་ཡོད་མཁན་ཅིག་མ་འོངས་པའི་སངས་རྒྱས་ཡིན་ནོག་ཁོའི་ནང་ཁུ་བ་ཁེ་ན་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ག་ཟུག་བ་ངའི་ནང་ཁུ་བ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ནུས་པ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁོའི་ནང་ཁུ་བའང་ཁེ་ན་ཁོའི་སེམས་སི་རྒྱུད་དེ་ན་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ནུས་པ་ཡོད་ནོག་དེ་ཕི་ཡ་ཁོ་ཡོང་ཤ་ཤ་ནི་ཁེ་ན་ཁོ་སངས་རྒྱས་ཡིན་ནོག་དེ་ཁོའི་ངའི་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ། ཁོའི་ནང་ཁུ་བ་ཡོད་མཁན་ལ་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ལ་གུས་ཞབས་ནང་དད་པ་ནང་མོས་གུས་ནང་། དེ་ནེ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་སེ། དེ་ནེ་ཇུ་ལེ་ཞུ་ཆས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཆས། དེའོ་མོལ་ཆས་སི་ང་ཏི་ན་དེ་ནེ་དེ་བསམ་པ་ཀ་ཡོང་སེ། ཇུ་ལེ་མོལ་ལེ་འགྲོ། ནེ་མ་སྐར་མོལ་ལེ་འགྲོ། སཏ་སི་རི་ཨ་ཀལ་མོལ་ལེ་འགྲོ། ཨ་སི་ལམ་ཝ་ལེ་ཀུམ་མོལ་ལེ་འགྲོ། ཅི་མོལ་ནང་དེ་ལོན་པོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་སེམས་ལ་ཁེ་ན་ཨི་ཡོ་བོ་རེ། དེ་ནེ་མོལ་ན། དེ་ནེ་བདེན་པས། ནམ་ང་ཏང་སུ་ཞིག་ན་ཁྲབ་ནང་། དེ་ནེ་མ་འོངས་པའི་སངས་རྒྱས་ཞིག་ཅིག་ཡང་མ་འོངས་པའི་སངས་རྒྱས་ཞིག་ཅིག་ན་ཁྲབ་རེ་ནོག་ཡང་ང་ཏང་དེ་གུས་པ་ཅོ་མཁན་པོ་ཁེ་ན་དེ་མི་ལ་ཁེ་ན་ཁོའི་གདོང་ང་ལྟ་སེ་ཁོའི་མགོ་ལ་ལྟ་སེ་མེན། ཁོའི་ནང་ཁུ་བ་ཡོད་མཁན་ནི་ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་མཁན་ནི་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ནུས་པ་ཡོད་མཁན་བུདྡྷ་ནེ་ཅར། ཏ་ཐཱ་ག་ཏ་གརྦྷ། འོད་གསལ་ཡོད་མཁན་པོ་ལ་ཁེ་ན། དེ་ནེ་ང་ཏང་དམིགས་སེ། དེའོ་ལ་ཁེ་ན་ཁོ་མ་འོངས་པའི་སངས་རྒྱས་ཡིན་ནོག་བསམ་སེ་ཀ་དེ་ནེ་ཇུ་ལེ་ཞུ་ནང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ནང་ཅི་ཞུ་ནང་ལོན་འཁྲུལ་ན། དེ་ནེ་ང་ཏང་མི་ཙམ་ཅིག་ནང་ཐུག་ནང་། དེ་མི་ནང་མཉམ་པོ་ཁེ་ན་དེ་ནེ་ང་ཏང་ཁོའི་ཕི་ཡ་ང་ཏང་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ན་ང་ཏི་ན་ཁོ་བ་གུས་པ་ཡོང་ཆ་ནང་། རང་བཞིན་ནི་དེ་ནེ་ཁེ་ན། དུ་ངལ་བ་ཅན་ཡིན་ནོག་དུ་ཕྱུག་པོ་ཡིན་ནོག་དུ་ལྗན་ལྗན་ཡིན་ནོག་དུ་སང་ཁན་ཡིན་ནོག་དུ་ཕྱུག་པོ་ཡིན་ནོག་དུ་མ་ཡོན་ཏན་ཅན་ཡིན་ནོག་དུ་ཡོན་ཏན་མེད་མཁན་ཡིན་ནོག་དེའོ་མ་ན་མེད་མེད་ཀ་མེད་ད། ང་རི་ནང་ཁུ་བ་སངས་རྒྱས་སི་ས་བོན་ཡོད། ང་ཁེ་ན་མ་འོངས་པའི་སངས་རྒྱས་ཡིན། ཁོའི་སེམས་སི་རྒྱུད་དེ་ནང་ཁེ་ན་དེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་ས་བོན་ཡོད་དེ་ནོག་ཁོའང་མ་འོངས་པ་ན་ཁེ་ན་ཞག་ཤིག་ཞག་ན་སངས་རྒྱས་ཤ་ཟེར་ནོག་དེ་ཕི་ཡ་ང་ཕྱག་ཕུལ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་ཇུ་ལེ་ཞུ། དེ་ཕི་ཡ་ང་གུས་པ་ཅོ་བསམ་ན། དེ་ནེ་བདེན་པས་ང་ཏང་ཡི་ནང་ཁུ་བ་ཁེ་ན་མི་གཅིག་ན་གཅིག་ཡིན་ན་བརྩེ་གདུང་ཡོང་ཆ་ནང་། གཅིག་ན་གཅིག་ཡིན་ན་མཛའ་འབྲེལ་སྐྱོད་ཆ་ནང་། དེ་ནེ་ཁེ་ན་ང་ཏང་མི་གཅིག་ན་གཅིག་ཡིན་ན་རྩ་བིག་རེ་རེས་ན་ང་ཏང་མ་འགྲིག་པ་རི་ཟུག་ཡོད་ནང་། ཨི་མི་ཁེ་ནང་ཚེ་རིང་རྡོ་རྗེ་ཡ་བཀྲ་ཤིས་སྒྲོལ་མ་ཡ་ཚེ་རིང་མེན་ནོག། མང་སྤོ་ཁེ་ནང་ཁོང་སངས་རྒྱས་ཟེར་ནོག། ཁོང་ནང་ཁེ་ནང་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཡོད་ཀ་ནོག་བསམ་ན། དེ་ནས་རང་བཞིན་ནི་དེ་ང་ཏི་དེ་ཆང་ཆུ་བིན་མ་འགྲིག་པ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ནང་འགྲོ་ལེ། དེ་ནས་མ་མཐུན་པ་ཚང་མ་མཐུན་པ་ཡོང་ཆ། མ་བདེ་ཁན་ཚང་མ་བདེ་བ་ཡོང་ཆ། དེ་ནས་སེམས་ཤིག་ན་ཅིག་འགྲོ་ལེ་གཙང་སེ། དེ་ནས་ང་ཏང་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ནང་ང་ཏི་མི་ཚེ་ན་ཞི་བདེ་ཡོང་ཆ་སྤོ། མ་རང་བཞིན་ནི་སྤེ་ར་ཡིན་ནོག་ལེ། སུད་པ་ཅིག་ཏ་དེའོ་ཁེ་ནང་ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ངོ་ནི་ནམ་ང་ཏང་ཅིག་ན་ཅི་ཡ་ན་ང་མ་ན་ང་རང་ང་མ་ན་ལོབ་ལ་སོང་སེ་ན་ཅི་ན་ལག་པ་ཡི་ཟུག་པ་གན་ཅིག་ཡོད་ངེ་ན་ལེ། མ་མི་མང་པོ་ཁྲེལ་ལང་ཁྲེལ་འདུག། ངེ་ན་དོ་མ་ཛ་དང་ཕྱག་ཕུལ་ལེ་ཅི་ཟེར་མ་ན་ལག་ངི་ཐལ་མོ་སྦྱར་ལེ་དེའོ་མ་ན་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་རེ་འདི་ཟུག་རེ་ཟ་མེད་ད་ཅ་མེད་ནོག་མ་ན་དོ། མ་དུར་རྒྱུ་ནི་ཛད་ཙ་ན་ཅང་ཁོ་དོ་བདེ་མེད་ཟེར་སྤེག་ཐོང་བ་མི་འདུག་མོ་ལེ། ཡང་སྤེ་རེ་སལ་ཁན་ཁ་ད་ལམ་སོ་སལ་ཁན་ཡང་སྐྱོད་འདུག། ང་བདེན་པས་ང་ཙམ་ཉན་ཐུབ་མི་སུ་ནང་ཐུག་ནང་། དེ་ནི་ང་མདུན་ན་ཡོང་ཁན་ནི་མི་ལ་ཁེ་ན་ཕྱི་མིག་ཡོད་འགྲོ། ཆུང་ངུན་ཡོད་འགྲོ། སྐུ་ཚེག་ཡོད་འགྲོ། བུ་མེག་ཡོད་འགྲོ། ང་རང་སི་པེ་ན་ཡོད་ཙ་ན་ང་རང་ཅི་ཆེན་མོ་ནང་། ཡང་མདུན་ལ་ཇ་ཝན་ཅི་ཡོང་ནང་སུ་ཡོང་ནང་། དེའོ་ལ་མ་གུས་པ་ནང་ཡ་བོ་དེ་ནི་སྙིང་སངས་སེ། དེ་ནི་ཁོང་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་ས་བོན་ཡོད་ཀ་ནོག་ངང་ཡིན་ནོག། ཁོའི་ནང་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། ཁོའི་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ལ་ཁེ་ན་ང་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ནེ་མ་སྟེ་ཀེ་སེ་ཧོ་གུཌ་མོར་ནིང་ཀེ་སེ་ཧོ་བེ་ཊ། ཟུག་ཟེར་ཆ་སྤི་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་རང་བཞིན་ནི་མི་རེ་ན་རེ་རེ་ཐུག་ནང་། དེ་ནི་ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཁེ་ནང་ལ་མི་ཀ་ན་འགྲུལ་ལེ་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་བཙལ་ཆ་ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་བདེ་བ་བཙལ་ཁན་སྡུག་བསྔལ་མི་བཙལ་ཆ། བདེ་བ་བཙལ་ཆ་ཟེར་དོན་ན་མཐར་ཐུག་གི་བདེ་བ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་བཙལ་ཁན། ཡང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་པོ་ཁེ་ན་ང་ཏི་རི་སེམས་སི་ན་ཡོད་ཁན་དེའོ་ངོ་འཛིན་ཆ། དེ་ན་ང་ཏང་བདེན་ཤེས་ཤེས་ང་ཏང་ང་སངས་རྒྱས་ཡིན་ནོག་ཟེར་རེ། དེའོ་མེད་ན་ཕི་ལོག་ཅིག་ན་ཡང་ཅིག་ཅི་ཡ་རྩོད་ཆ་བཙལ་ཆ་དེའོ་ང་ཏང་ནང་པའི་ཨ་ཟུག་ན་ཡོད་མེད་ད་ནོག་ཨ་ལེ། སྐྱོད་པ་ས་ན་ནམ་སུ་ནང་ཐུག་ནང་དེ་ནི་ངེད་ཅག་ཚང་མ་འོ་དེའོ་ཐུགས་ལ་བཞག་སེ་དེ་ནི་ང་ཏང་ལོན་འཁྲུལ་ལེ་དེ་ནི་གུས་པ་ཛད་ན། དེ་ནས་མ་སྐྱ་ལ་སྐྱོད་ཅ་ནོག་ཨ་ལེ། ང་ཏི་སེམས་རང་བཞིན་ནི་འདུལ་ཅ་ནོག། དེ་ནས་སེམས་སི་ན་ཁེ་ན་ང་ཏང་བྱམས་ནང་སྙིང་རྗེ་སྐྱེ་ཅ་ནོག། མི་གཅིག་ན་ཅི་ཡ་ཁེ་ན་ང་ཏང་གུས་ཞབས་ཅོ་ཅ་ནང་གུས་པ་ཅོ་ཅ་ནང་། དེའོ་ཁེ་ན་ཁོ་རང་བཞིན་ནི་ང་ཏང་སེམས་སི་ན་སྐྱེ་སེ་ཡོང་ཅ་ནོག་ཨ་ལེ། སྐྱོད་པ་ས་ཨི་ཡོ་ང་མ་ཁག་ཅན་ནི་ནོག་བསམ་ན་དེ་མེད་ནང་། ཡིན་ན་ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ལུགས་སི་ན། ཡིན་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་ནོ་ཕ་དང་མ་ལ་སོགས་པ་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཞུ་ཡ་ནོག་པ། ང་ཏང་སྐྱབས་འགྲོ་མངོན་གསལ་ལྟར་ན། སངས་རྒྱས་ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ་མཆི། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་བསོད་ནམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། ང་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ཤིག། ཅི་ཕི་ཡ་སངས་རྒྱས་ཤིག། ང་རང་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་སེ་དེ་འོང་ཤེས་སོང་སེ་ཨེ་ཤུན་དེ་ཕི་ཡ་མེན། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཕན་ཆ་ཟེར་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ང་སངས་རྒྱས་ཤིག་ཞུ་སེ་ང་ཏང་སྐྱབས་ན་དཀོན་མཆོག་གསུམ་མ་ཁེ་ན་སྐྱབས་སུ་འགྲོ་བ་ནོག་ཨ་ལེ། དེ་ཏི་ན་ང་ཏང་སེམས་བསྐྱེད་ས་ན། མ་ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད། བདེ་བ་དང་བདེ་བའི་རྒྱུ་དང་ལྡན་པ་རྒྱུ་དེ་ཏི་ན་ནམ་མཁའ། ཏི་ར་ཙམ་ཅིག་ཅིག་ཏེ་ན་སེམས་ཤ་དེ་ཏེ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དེ་བདེ་བ་ཕི་ཡ་ང་ཏང་ཁེ་ན་སྨོན་ན་ནོག། ང་ཏང་བདེ་བའི་ཕི་ཡ་དེ་ཕི་ཁེ་ན་ང་ཏང་གསོལ་བ་བཏབ་པ་ནོག། སྨོན་ལམ་བཏབ་པ་ནོག། ང་ཏང་ཅི་མཛད་ནང་མཛད་ད་ནོག་པ། སེམས་བསྐྱེད་དེ་ན་དེའོ་ནོག། ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཁེ་ན་ང་ཏང་རང་གི་ཕ་དང་མ་མ་གྱུར་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་མ་སེམས་ཅན་མ་ན་མེད་མོ་ལ་ནོག་པ། ང་ཏང་ཚེ་རབས་ན་ཚེ་རབས་བསྐལ་པ་ན་བསྐལ་པ་ཙམ་ཅིག་ང་ཏང་ཁེ་ན་སྐྱེ་བ་བླངས་ཤིག། སྐྱེ་བ་བླངས་ཤིག་ཙམ་ཅིག་སྐྱེ་བ་བླངས་ཡོད་དོ། དེ་སྐྱེ་བ་ཚང་མའི་ན་ཁེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཕ་མ་སྣ་ཚོགས་སི་ཁེ་ན་ཕྲུ་གུའི་ཚུལ་ལ་སྐྱེ་སེ་ནོག་པ་ལེ། ཡང་རང་ཁེ་ན་མ་ཙམ་ཅིག་སེམས་ཤ་ནི་མེ་ང་ཏང་རང་ཨ་མ་གྱུར་རེ་སྐྱེ། ང་ཏང་རང་ཨ་བ་གྱུར་རེ་སྐྱེ། དེ་ནས་དེའོ་ཀ་བསམ་ན། དེ་ནས་ང་ཏང་མདུན་ལ་ཡོད་ཀ་ནི་མི་བུ་ཚ་ཡོད་འགྲོ། བུ་མོ་ཡོད་འགྲོ། ཕྱི་མིག་ཡོད་འགྲོ། ཆུང་སེ་ཡོད་འགྲོ། ཡང་ཅན་ཅན་ཡོད་འགྲོ། སུ་ཡོད་འགྲོ། མ་ཚད་པའི་ཁེ་ན་སེམས་ཅན་ཚང་མ། ཁྱི་བི་ལ་ཤང་ཀུ་བ་ཚེག་ཡིན་ནང་། ད་བུ་ཚིག་ཅིག་འགྲུལ་མཁན་ཅིག་ཡོད་ནང་། ཅི་པ་ད་ཚེ་རབས་ན་ཚེ་རབས་སི་ན་ཁེ་ན། དེ་ནས་ཁོ་ངའི་ཕ་མ་ཡིན་ན། ངའི་ཨ་བ་ལེ་ཡིན་ན། ངའི་ཨ་མ་སྐྱེ་ཡ། ང་ཁོའི་ཕྲུ་གུ་སྐྱེ་ཡ། ཡ་ཁོ་ངའི་ཕྲུ་གུ་སྐྱེ་ཡ། ང་ཁོའི་ཨ་མ་ཡིན་ན། དེའོ་ཁེ་ན་ཐུགས་ལ་བཞག་ན། དེ་ནས་ཁོ་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ན་ང་ཏང་མི་མ་ཚད་པའི་དེ་ནས་སེམས་ཅན་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་ང་ཏང་བྱམས་ནང་སྙིང་རྗེ་དེ་ནས་རང་བཞིན་ནི་ང་ཏི་ན་སྐྱེ་ཆ། དེ་ནས་ང་ཏི་རྒྱུད་ལ་ཁེ་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྐྱེ་ཆ་ནང་དེའོ་ཁེ་ན་རང་བཞིན་ནི་སྤེ་ར་ཡིན་ནོག་པ་ལེ། འོ་ད་འོ་དེ་ཐོག་ནང་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཅིག་ཅིག་ནང་ཐུག་ན། ང་ཏང་འཛོམས་ན། ལམ་མ་ཐུག་ན། ན་སྐྱོད་ན། དེ་ནི་ང་ཏང་ལོན་འཁྲུལ་ཆ་ན་ཁོང་ང་གུས་པ་ཅོ་ཆ་ཡང་ད་རེས་ང་ཞུ་ཁན་ཙོགས་ལ་ཁེ་ན། ལག་གི་ཐལ་མོ་སྦྱར་ཏེ་ང་ཏང་མ་གུས་པ་ནང་ཡོད་ཅི་པ་ད་ཚེ་སྐན་མའི་སྐན་མ་ཁེ་ན་ཨི་དུན་ལ་ཁ་ནེ་མི་ངའི་ཨ་བ་ལེ་ཨིན་འགྲོ། ཨ་མ་ལེ་ཨིན་འགྲོ། ངའི་མིང་པོ་ཨིན་འགྲོ། སྲིང་མོ་ཨིན་འགྲོ། ཨ་ཞང་ཨིན་འགྲོ། ཨ་བི་ལེ་ཨིན་འགྲོ། མེ་མེ་ལེ་ཨིན་འགྲོ། ངའི་ཏོ་ཙོགས་སི་ཐུགས་སེམས་ང་ཏང་སེམས་ལ་འཁོར་རེ། དེ་བརྩེ་བ་ནང་བརྩེ་དུང་ཨིན་ན་ང་ཏང་དེ་ནི་ཡང་ཁོང་ལོན་འཁྲུལ་ཆ་ནང་ཀུ་ཞབས་ཅོ་ཆ་ནང་ཀུ་སྟི་ཅོ་ཆ་ནང་ཇུ་ལེ་ཇུ་ཆ་ནང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཇུ་ཆ་ནང་དེའོ་མཛད་ན། དེ་ནི་དེ་ཁོ་རང་ང་ཏང་འོ་དེ་ལོན་འཁྲུལ་ཆ་སི་ང་ཏང་དེ་སྤྱོད་པ་ཁོ་རང་ལོན་འཁྲུལ་ཆ་སི་ང་ཏང་ཞག་དང་ཡིན་ཁེ་ན་ཅོན་འདུག་ཁན་པོ་ཁོ་རང་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སི་ས་བོན་བཏབ་ཆ་ནང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སི་རྒྱུད་ལ་ཆགས་ཞུགས་ཆ་ནང་དེ་ནི་དེ་བོ་གོང་འཕེལ་དུ་ཁྱོང་ཆ་སི་ཁེ་ན་ཐབས་ལམ་ཁོ་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཞག་དང་ ཅོ་ཁན་ནི་ཞག་དང་སྒྲུབ་ཨིན་ཆ་ཁན་ནི་ཐབས་ལམ་ཅི་ཡ་དེ་བོ་འགྱུར་ཆ་ཨིན་ན་བསམ་ང་རང་། ད་ཁོ་ང་ཙོགས་ཤིག་མི་མ་མང་བེག་ད་ང་དེའོ་བདེན་པས་ང་བསམ་སེ། དེ་ནི་ང་མ་ན་ཁོ་རང་སུ་ཡིན་ན་ཕྱི་མིན་ཚུང་སེ་མ་ན་ཁོ་རང་སུ་ཡིན་ནང་སུ་ནང་ཐུག་ནང་དེ་ལ་ཁེ་ན་མ་སྔན་ན་ཕ་ལ་མ་ན་མ་སྙིང་ན་གུས་པ་ནང་ཀུ་ཞབས་ནང་མཉམ་པོ་མ་ཁོ་ང་ ཇུ་ལེ་ཇུ་ཆ་ནང་དེའོ་ལོན་འཁྲུལ་ཆ་སྤོ་མ་ཁག་ཅན་ཚོར་རེད། ང་ཇུའང་ཇུ་ཨ་མ་ན་དེའོ་ང་ཏང་མཛད་དགོས་ཤ་སུའང་མ་རྡེ་མོ་ནང་མ་ཁག་ཅན་ནི་ཐེབས་འདུག་ཨ་ལེ། དེའོ་ཁེ་ན་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་ནང་མཐུན་པའི་དེ་ནས་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་སི་བཏང་སེ་ནང་ཡོང་ཆ་ནོག། སྐྱོད་པ་དེ་རིང་འདི་དེའོ་ལ་ཉེ་ཞ་ན་སུ་ནང་མཇལ་ནང་སུ་ནང་ཐུག་ནང་དེ་ནས་བདེན་པས་འོ་དེའོ་ཁེ་ན་ཐུགས་ལ་བོར་ན་མ་ཕན་ཐོགས་ཆ་ནས་ནོག། ད་ང་ཏང་དག་ས་དང་དེ་རིང་དུས་ལ་ཡིན་ན་ད་ཁོ་ཡར་རྒྱས་སི་ལམ་ཆེན་ལ་ཧ་ལམ་སྟངས་ཧི་ལིང་མང་པོ་བདེན་པ་ནང་རྫུན་པ་ནོར་ཡིན་ཡུལ་མི་ཚང་མ་ཟེར་ཀ་ནས་ལྷིག་མར་བདེ་མེད་རག་པིན། འོ་ན་ད་ང་ཏང་དེ་རིང་དུས་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཡར་རྒྱས་སི་ལམ་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་ད་ང་ཏི་ལ་དྭགས་ཙོགས་ངུན་ནི་ནང་ཡར་རྒྱས་སོང་གོང་འཕེལ་སོང་དེ་ནས་ཚོང་ལ་ཙོགས་མང་པོ་སོང་དེ་ནས་ང་ཏང་གཞུང་གི་ཀོ་སའི་ཀ་འདུག་ཆ་ནང་དེ་ནས་ད་ང་ཏང་ཧྲི་དི་སྡེ་མ་སྣ་ཚོགས་པིན། དེ་ནས་རྙོག་དྲ་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ན་ད་ཁོ་བིག་ཨིན་བཞུགས་སེ་ནོག། དེ་སང་སྔན་ལ་ང་མི་མཐུན་གཡུལ་རྒྱལ་གསུམ་བཞུགས་སེ་ང་ཉེ་ཆར་ན་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལ་མ་དེ་ནས་ལོག་ཐུང་གི་ཅི་ཅི་ཀ་ལོད་པིན། འོ་དེ་ནང་མི་མཐུན་པའི་དེ་ཚང་མ་མཐུན་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་བོར་ཁྱེར་ནང་དེ་ནས་དག་སེ་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་སེམས་དང་མ་མཐུན་མཁན་ཅིག་ལྟ་བ་མ་ཟོབ་མཁན་ཅིག་ཡོད་ནང་། དེའོ་ལང་ཁེ་ན་མ་ཧྲན་ཏེ་ཁོ་བ་ཁེ་ན་ནག་ནག་ཅོ་ཅ་ན་ཁོའི་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ང་ཏི་སེམས་སི་ནང་ཁུ་བ་ཁེ་ན་ང་ཏང་དུཤ་མ་ནི་ཟེར་ཅ་མེ་ན་ང་ཏང་ཁོ་དགྲ་བོ་ཙོགས་ཟེར་ནོག། ཁོ་ང་ན་མ་འགྲིག་ཀ་ནེ་ནོག། བསམ་ཚེ་ཏོ་ཙོགས་སི་ཁོའི་སྐོར་ལ་བསམ་པ་བོར་ན་དེ་ཀ་ན་ཁེ་ན་ང་ཏི་ནང་ཁུ་བ་ཡོད་ཀ་ནེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སི་ས་བོན་ནང་ཙ་བིག་རེ་ང་ཏང་ལ་བཟང་པོ་རེ་བསགས་སེ་ ང་ཏང་ཡོད་ན། དེའོ་ལ་ཁེ་ན་མེད་ཁན་ཅོ་ཅ་ན་ང་ཏི་རང་གི་སེམས་སི་ན་དགྲ་ལྷང་སེ། དེ་ནི་ང་ཏི་རང་གི་སེམས་མི་བདེ་ཅ་ན། དེ་ནི་ང་ཏང་ཉོན་མོངས་པའི་དབང་སྐྱོད་ཅ་མེ་ནི་ཁོའི་ཀ་ཕན་ཐོགས་མེད་ཀ་ལེ། གལ་ཏེ་དེ་དེ་ཡུག་ས་མ་སང་། ད་ཁོ་ན་ངའི་ལྟ་བ་ཟོབ་ས་མི་འདུག། ངའི་ས་བ་ཁོ་ཟེར་ཀ་ནི་སྤེ་ར་ཁེ་ན་དྲན་དྲེག་གིན་ཐིག་མི་འདུག། ཁོ་མགོ་ལོག་ཟེར་རེ་ནོ། ཨིན་ནང་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ན་ཁོའི་ནང་ཁེ་ན་ཉོན་མོངས་པ་ཡོད་ཁན་ཅིག། ཁོའི་ནང་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་ཚང་མ་ཡོད་ཁན་ཅིག་ཨིན་ནོག། ཨིན་ནོག་པ། ཨིན་ནང་ཁོའི་སེམས་སི་རང་བཞིན་པོ་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་མོལ་ཁན་ནང་བཞིན་ཁོའང་ཁེ་ན་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། ཁོའི་ནང་སངས་རྒྱས་སི་ས་བོན་ཡོད་དེ་ནོག། ཁོའང་མ་འོངས་པའི་སངས་རྒྱས་ཨིན་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ཁོའི་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ཁོའི་སྤེ་ར་ནང་དོ་ལ་ང་ཏང་ཁྲིག་ཨིན་ནོག། ཉེ་ན་མོལ་ཁན་པོ་ཉེ་ན་མོལ། ང་ན་ག་ད་མི་འདུག། ཨིན་ན་ཉེ་ན་ཁེ་ན་ཉེ་རི་མོལ་ཆ་སི་ཁེ་ན་ཉེ་ན་རང་དབང་ཨིན་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ཁྲིག་རག་ཉེ་ན་ཅི་མོལ་ན་མོལ་ང་ང་རི་ཨ་ཟུག་བསམ་འཆར་པོ་ཁེ་ན་དེ་ཟུག་ཞིག་ཨིན་མོལ་ལེ་ན། དེ་ན་ད་ཁོ་རྐུན་མ་ཨིན་ནོག། ཁོ་དགྲ་རྐུ་ཨིན་ནོག། ད་ཁོ་བ་ཁེ་ན་ཁོ་ད་ང་ཏང་ཟག་སེ་ང་ཏང་དྲ་རྒྱ་ངུ་ནི་ཀ་དེ་ནི་སྤྱི་ཚོགས་དྲ་རྒྱ་ངུ་ནི་ཀ་དེ་ནི། པད་ཁོ་རང་མ་ན་གཅིག་ན་གཅིག་ག་མ་རྩོག་པོ་དེ་ནི་ཞལ་ལྟ་རེ་ཡང་མོལ་འདུག་བ་ལེ། དེ་མོལ་དགོས་ཤ་མེད་ནོག། ང་ཏང་བློ་མ་མཐུན་ཁན་སེམས་མ་མཐུན་ཁན་ལྟ་བ་མ་མཐུན་ཁན་ནི་མི་ཡོང་ཉན་ཅ་ནོག། ཨིན་ནང་དག་སེ་སེམས་ཨ་ཟུག་པོ་ཐུགས་ལ་བོར་ན་ཚེ་རབས་ན་ཚེ་རབས་ལ་ངའི་ཕ་ཨིན་ན་མ་ཨིན་ན་བསམ་ཁན་པོ་ནང་གཅིག། དེ་ནི་ཁོའི་ནང་ཁེ་ན་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། སངས་རྒྱས་སི་ས་བོན་ཡོད་དེ་ནོག། མ་འོངས་པའི་སངས་རྒྱས་ཨིན་ནོག། ངའི་ནང་ག་ན་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་ཁེ་ན་ཁོ་བ་ཁེ་ན་མ་ནག་ནག་ཅོ་ཅ་ན་ཁོའི་སྐོར་ལ་བསམ་པ་རྩོག་པོ་ཅུས་གན་ལྡིང་ཅ་སི་བསམ་པ་ནང་དེ་ཚང་མ་སེམས་ལ་བོར་ཅ་སྤུ་ཁེ་ན་རྒྱལ་ལ་མེན་ནོག་བསམ་སེ་ཐུགས་ལ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཐུགས་བསམ་ཞིག་སལ་ཐུབ་ན། དེ་ནི་ཁོ་མ་མཐུན་པ་ཁོ་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཉོག་ཙ་ས་ང་ཏང་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་ལུས་ཤ་ནོག་པ། ཡིན་ནང་ཁེ་ནང་དེའོ་ཁེ་ནང་རང་རང་སོ་སོའི་སེམས་ལ་མེད་ན་པད་ཁོ་རང་འཇགས་སེ་ཁུར་རེ་དུར་རྒྱུན། དེ་ནི་དེ་ཁུར་རེ་འདུག་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་མ་ཁུར་རུ་ཆེན་མོ་རྒྱབ་པ་ཁུར་རེ་འདུལ་ཁན་རང་ལ་རང་འོ་བརྒྱལ་ཅན་ཅིག་མེད་ནི། དེ་ཀ་ན་རྒྱུ་འབྲས་རྒྱལ་ལ་ཡོང་ཆ་ནང་ཐོ་ར་ལ་དེ་ཀ་ན་ཁེ་ནང་ང་ཏང་སྤྱི་ཚོགས་ཤིག་རྒྱལ་ལ་བིང་སེ་ཡོང་ཆ། ཞི་བདེ་ཡོང་ཆ། སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཆ། དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་ཟུག་ཞིག་ནི་ཁོ་ཆ་ཆ་མེད་ནོ་བ་ལེ། དུར་རྒྱུན་ནམ་ཞིག་དེ་ཐུགས་བསམ་ལ་ཁུར་རེ་འདུག་ན་ངན་པ་བཅོས་སེ། དེ་ནས་ང་ཏང་ན་ང་ཏི་རྒྱབ་པ་ཁུར་རུ་ཁུར་ཁན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནོ་བ་ལེ། སྐྱོད་པ་ས་ན་དེ་ནས་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཡོད་ཁན་ནི་ཁོ་ན་ཡོད་དེ་ནོ། ཁོ་རང་མ་འོངས་པའི་སངས་རྒྱས་ཡིན་ནོ། སངས་རྒྱས་སི་ས་བོན་ཡིན་ནོ། ཁོ་ན་བུདྡྷ་ནེ་ཅར་ཡོད་ཀྱག། ད་ཐ་ཀ་ཐ་གབ་ཡོད་ཀྱག། དེའོ་ཐུགས་བསམ་ན་བོར་བ་ཉན་ན་ང་ཏང་མདུན་ན་ཡོད་ཁན་ནི་མི། དེ་ནས་མ་མང་པོས་ང་ཏང་ན་བཅོས་ཁན་མེད་ན་བསམ་པ་བཏང་སེ་ཚོགས་སེ་ཁྱོད་ལ་ཧྲུག་སེ་མིས་མ་ན་ང་ཏི་ན་ཁེ་ནང་མ་ན་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་པོ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ནང་མེ་ན་ཁེ་ནང་ས་མར་སྣན་ན་ཙོགས་ལ། དེ་ནས་སྣུམ་སྣན་ན་ཙོགས་ལ། ཤིང་སྣན་ན་ཙོགས་ལ། དེ་སྣན་ཁན་ཚང་མ་དེ་ནས་ཞི་བ་ན་ངན་པོ་ཞི་སེ་ཞི་སེ་ཞི་སེ་ཞག་ཤི་ཡ་ན་བ་མ་ན་ང་དེ་ཙ་ན་ང་དེ་ཙམ་མ་ན་ངན་པ་ཞིག་བསམ་ཀྱག་ཡི་མི་སྐོར་ལ། ཁོས་སྤེ་ར་མ་ན་དེ་ཙམ་ང་གོ་བ་ཕོག་ཆ་ཞིག་ཛད་པ་ཕོག་ཆ་ཡོད་ས་ཡོད་མ། རང་བཞིན་ནི་ལྟ་སེ་ཁྱོང་ན་ཁོ་དེ་ཙམ་ཞིག་མེད་ཀྱག། ཁོ་རང་རིག་པ་རིག་མི་རྒྱལ་ལ་ནོག། དེ་ཟུག་གི་ནོག་ཨ་ཟུག་གི་ནོག་བསམ་ཆ་སི། དེ་ནས་འོ་དེའོ་ཁེ་ན་ཅི་ནོག། དེ་ནས་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་ན་ནག་པའི་ཕྱོགས་ལ་མ་ཤོད་ད། དེ་ནས་ཡང་རང་བཞིན་ནི་ཁེ་ན་ང་ཏི་ནང་བཀོད་ཡོད་ཁན་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སི་ས་བོན་པོ་ཆགས་སེ་དོ་ལ་ཁེ་ན་སྦྱངས་པ་བིངས་སེ་མྱུ་གུ་བིངས་སེ། དེ་ནས་དེའོ་ཁེ་ན་མ་མ་ཆེ་ཆེ་ནི་ཡང་། དེ་ཡག་ན་མ་རྩོག་པོ་ཚོར་ཁན་མ་ན་སེམས་ལ་ཕོག་ཁན་ནི་སྤེ་ར་མ་ན་བསམ་པ་བཏང་སེ་ལྷོད་ལྷོད་བཅོས་སེ་བསམ་ན་ཡང་དེ་ཙམ་ཞིག་ལྟོ་ཆ་ཞིག་མི་འདུག་པ་བསམ་ཆ་སི་དུས་ཤིག་ཡང་སླེབས་ཆ་ནོ་བ་ལེ། སྐྱོད་པ་ཡུལ་ཙོགས་སེ་ཐུགས་བསམ་ས་ལེ། དེ་ནི་ང་ཏང་ཛད་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ཚང་མ་ཞི་བདེ་ཡོང་ཆ་ནང་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཆ་ཡིན་ནོག། སྐྱོད་པ་ད་སངས་རྒྱས་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནི་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ཨེམ་པ་ཝར་མེནྚ་མཛད་ནོག་པ། Be your own light. ཨ་པུ་དི་པོ་བྷ་བ། སངས་རྒྱས་སི་གསུངས་ཀྱག། ཁྱེད་རང་རང་ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ནུས་པ་ཡོད། ཕི་ལོག་ན་ཅང་བཙལ་དགོས་ཤ་མེད། ཡང་ན་བྱེད་པ་པོ་དཀོན་མཆོག་ག་བཙལ་དགོས་ཤ་མེད། གོཌ་ཟེར་ཁན་ཕ་ལན་ཟེར་ཁན་དེ་ཚང་མའི་ཀ་བརྟེན་གྱིན་མེད། ཁྱེད་རང་རང་ཡིན་ཁྱེད་ན་སེམས་སི་ནང་ཁུ་བ་ཁྱེད་ན་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ད་ཐ་ཀ་ཐ་གབ་ཡོད། འོད་གསལ་ཡིན་ཁྱེད་རི་སེམས་སི་རང་བཞིན་པོ། ཁྱེད་རི་ན་སངས་རྒྱས་ཤ་སི་ས་བོན་ཡོད། མ་འོངས་པའི་ཁྱེད་རང་སངས་རྒྱས་ཡིན། མོལ་པ་སང་ན་ང་ཏང་ཁྱེད་རང་ནང་པ་ཞུ་བ་ནོ་ནང་ང་ལྟ་སེ་ནང་ང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་ནང་རང་སེམས་ལ་ཁྱེད་རང་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་སེ་སེམས་བཏུལ་ལེ། ང་ཏང་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་སྡིག་པ་ཅི་ཡང་མི་བྱ་ཞིང་དགེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་དང་། རང་གི་སེམས་ནི་ཡོངས་སུ་འདུལ། འདི་ནི་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་མཛོད། འོ་སེམས་པོ་ང་ཏང་ཧ་གོ་སེ་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ཚགས་པ་ལྷེབ་ལྷེབ་བི་བར་དུ་སེམས་པོ་འདུལ་བཅུག་སེ་བཏུལ་ལེ། དེ་ནས་ང་ཏང་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ང་ཏི་ནང་ཁུ་ཡོད་ཁན་པོ་བཙལ་ན་ཞག་ཤི་ཞག་ན་ང་ཏང་བདེ་གཤེགས་སྙིང་པོ་ནང་ཐད་ཆ་ནོ་བ་ལེ། དེའོ་ཁྱེད་ན་ང་བདེན་པའི་སངས་རྒྱས་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་ང་ཏང་དེ་ཟུག་མི་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ཡ་ཁྱེད་རང་རང་གི་ལག་ན་ཅི་ཚང་མ་ཡོད། ཁྱེད་རང་མ་འོངས་པའི་སངས་རྒྱས་ཡིན། སངས་རྒྱས་ཤར་པོ་ཁྱེད་རང་གི་ལག་ན་ཁྱེད་རི་སེམས་སི་ནང་ངོ་ན་སངས་རྒྱས་སི་ས་བོན་ཡོད་ཟེར་ཁན་པོ་མ་པ་ཝར་ཕུལ་ཟེར་ཤ་མེད་ན་མ་ཤུགས་ཅན། ཡང་ཕི་ལོག་ཅང་བཙལ་དགོས་ཡོད་མེད་ཀྱག། སྐྱོད། བཞུགས། སྒོམ་རེ་རྒྱོབ། རང་སེམས་ལ་གཟིགས། ཧ་གོ་བཅུག། མི་དགེ་བ་བཅུ་སྤོང་། དགེ་བ་བཅུ་བླང་བྱ་ཟེར་བརྩོན་འགྲུས་བྱོས། དེ་ནི་ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་དེ་ན་མ་ལོ་ཨ་པུ་དི་པོ་བྷ་བ། ཁྱེད་རང་ནང་ཁྱེད་རང་འོད་ཙོགས་ཡིན། ཁྱེད་རང་ནང་ཁྱེད་རང་རང་ཡི་འོད་རང་འགྱུར་མོ་ལེ། དེའོ་ཁྱེད་ན་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་ཚང་བའི་ནང་ང་མ་ང་ཅན་ཚོ་ཡིན་ལོ་མ་བདེན་པའི། སྐྱོད་པ་ཚང་ན་ཡུལ་ཞིག་ཆ་ལ་ཅོ་ལེགས་ཟེར་ཆ་སི་དེ་རིང་ཟེར་དང་ད་ཡང་མ་མང་པོ་སྐྱོད་ལེ་ནག། དེ་ནས་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། དེ་རིང་ཨི་ཀ་བོར་ཏེན། སབ་སི་ཀ་རའིབ་མཛད། ཤེར་མཛད། ཨི་སྤེ་ར་ནང་གལ་ཏེ་བདེ་མོ་སར་ན། དེ་ནས་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཇུ་ལེ།